ܦܪ̈ܓܢܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܫܠܡܐ ܕܡܪܢ ܘܦܪܘܩܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܗܘܐ ܥܡ ܟܠܘܟܘܢ. ܒܚܕܝܐ ܝܘܚ ܕܡܢܕܪܫ ܥܡܘܟܘܢ ܝܘܚ ܓܘ ܚܕܐ ܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܐܘܪܚܐ ܕܒܗܪܐ، ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܩܬܘܟܘܢ ܒܡܨܥܝܘܬܐ ܕܡܦܪܣܢܘܬܐ ܕܒܗܪܐ ܡܢ ܡܕܢܚܐ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܒܫܘܪܝܐ ܡܣܘܩܚ ܬܫܒܘܚܬܐ ܘܗܠܠܘܝܐ ܘܣܓܕܬܐ ܘܐܝܩܪܐ ܘܪܘܡܪܡܐ ܠܫܡܐ ܚܩܝܪܐ ܘܩܕܝܫܐ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ، ܘܢܘܢܘܝܐ ܝܘܚ ܘܦܪܦܘܠܐ ܝܘܚ ܒܨܠܘܬܢ ܕܦܫܛ ܝܡܝܢܗ ܕܟܝܬܐ ܘܩܕܝܫܬܐ، ܘܬܡܙ ܒܓܒܪܐ ܕܚܢܢܐ ܘܪ̈ܚܡܐ ܠܟܠܗ ܡܬܥܡܪܢܝܬܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܡܪܥܐ ܨܘܢܐ ܘܡܙܕܝܢܐ ܘܩܛܠܢܐ، ܘܕܪܐ ܦܨܚܐ ܘܚܕܘܬܐ ܓܘ ܠܒܘ̈ܬܐ ܕܟܠܗ ܓܢܣܐ ܕܒܢܝ̈ܢܫܐ، ܩܕ ܡܨܝ ܦܪܝܫܐܝܬ ܛܝܦܐ ܡܗܘܡܢܐ ܘܩܕܝܫܐ ܕܡܣܩܝ ܬܫܒܘܚܬܐ ܡܙܝܚܬܐ ܒܚܕܘܬܐ ܠܫܡܗ ܚܩܝܪܐ ܘܩܕܝܫܐ. ܐܡܝܢ. ܓܘ ܚܠܩܬܢ ܕܐܕܝܘܡ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܒܬ ܗܡܙܡܚ ܩܬܘܟܘܢ ܒܘܬ ܚܕ ܡܠܘܐܐ ܐܢܢܩܝܐ ܕܚܒܝܫܐ ܝܠܗ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܕܟܠ ܚܕ ܡܗܘܡܢܐ ܫܪܝܪܐ، ܘܐܝܢܝ ܕܪܒܐ ܒܘܩܪ̈ܐ ܟܐ ܗܘܝ ܒܘܬ ܕܝܗ، ܐܝܢܝ ܕܝܠܗ ܨܘܡܐ ܕܐܪܒܥܒܫܒܐ ܘܥܪܘܒܬܐ. ܡܢ ܩܕܡ ܕܥܒܪܚ ܓܘ ܢܘܗܪܐ ܓܕܝܡܐ ܕܨܘܡܐ ܕܐܪܒܥܒܫܒܐ ܘܥܪܘܒܬܐ، ܘܠܐ ܕܩܕܡܝܬܐ ܝܕܥܚ ܠܥܩܪܐ ܘܫܪܫܐ ܕܛܡܝܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܐܪܥܐ ܕܕܝܬܝܩܐ ܥܬܝܩܐ، ܩܕ ܡܛܚ ܠܛܥܘܢܬܐ ܕܐܗܐ ܨܘܡܐ ܕܡܘܓܝܢܐ ܓܘ ܚܕܬܐ، ܝܥܢܝ ܙܒܢܐ ܕܫܦܩܬ. ܣܒܒ ܫܠܝܚܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܛܠܢܝܬ̈ܐ ܕܐܢܝ ܕܗܕܝܪ̈ܐ ܝܢܐ ܠܗܘܝܐ. ܩܘܠܣܝ̈ܐ ܩܦܠܐܘܢ 2، ܓܪܓܐ ܕ17. ܒܣ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܛܠܢܝܬ̈ܐ ܕܝܢܐ ܗܕܝܪ̈ܐ ܠܗܘܝܐ؟ ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܡܢ ܫܘܪܝܐ ܕܣܦܪܐ ܩܕܡܝܐ ܕܒܪܝܬܐ، ܓܘܗ ܛܫܝܬܐ ܝܗܘܐ ܐܗܐ ܛܠܢܝܬܐ ܕܒܪܡܙܐ ܝܗܘܐ ܠܡܫܝܚܐ. ܐܝܡܢ ܕܬܘܪܨ ܠܗ ܐܠܗܐ ܟܣܝܬܐ ܡܢ ܓܠܕܐ ܕܚܝܘܢ ܩܐ ܡܟܣܝܬܐ ܕܐܕܡ ܘܚܘܐ. ܣܒܒ ܛܪ̈ܦܐ ܕܬܝܢܐ ܠܐ ܡܨܝ ܗܘܘ ܠܟܣܘܝܐ ܫܘܠܚܝܘܬܝܗܝ ܕܩܘܒܠܐ ܠܗܘܢ ܒܥܠܬܐ ܕܚܛܝܬܐ. ܗܕܟܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܓܒܪ̈ܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܒܪܗܡ ܘܐܝܣܚܩ ܘܝܥܩܘܒ، ܘܟܠܝܗܝ ܢܒܝ̈ܐ، ܠܟܣܘܝܐ ܚܛܝܬܐ ܕܒܪܢܫܐ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܡܨܐ ܠܗܘܢ، ܣܒܒ ܐܢܝ ܣܢܝܩܐ ܝܗܘܘ ܩܕܡܝܬܐ ܠܟܣܘܝܐ ܒܨܘܪܘܝܬܝܗܝ. ܘܟܠܗ ܦܘܠܚܢܝܗܝ ܛܫܝܬܐ ܝܗܘܐ ܓܘܗ ܛܠܢܝܬܐ ܕܒܪܡܙܐ ܝܗܘܐ ܠܡܪܢ، ܕܐܟܝ ܕܐܡܪ ܫܠܝܚܐ: ܐܢܝ ܕܥܒܕܝ ܚܠܡܬ ܠܕܘܡܝܐ ܘܠܛܠܢܝܬܐ ܕܐܝܬ ܒܫܡܝܐ. ܥܒܪ̈ܝܐ ܩܦܠܐܘܢ 8 ܓܪܓܐ ܕ5. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܨܘܡܐ ܕ40 ܕܡܘܫܐ ܘܐܠܝܐ ܘܫܪܟܐ ܕܢܒܝ̈ܐ ܒܪܡܙܐ ܝܗܘܐ ܠܨܘܡܐ ܕܡܪܢ. ܘܫܒܥܐ ܥܐܕܘܬ̈ܐ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ ܕܦܝܫܐ ܝܢܐ ܡܘܕܟܪܐ ܓܘ ܣܦܪܐ ܕܟܗܢ̈ܐ ܩܦܠܐܘܢ 23، ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܡܬܘܡܡܐ ܒܡܪܢ. ܐܝܢܝ ܕܝܗܘܐ ܥܐܕܐ ܕܦܨܚܐ، ܕܦܛܝܪ̈ܐ، ܒܘܟܪܘܬܐ، ܕܚܡܫܝ، ܡܩܘܚܬܐ ܝܥܢܝ ܡܚܝܬܐ ܕܫܝܦܘܪܐ، ܘܕܚܘܣܝܐ، ܘܚܪܬܐ ܕܡܛܠ̈ܐ. ܐܢܐ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܡܬܘܡܡܐ ܒܡܪܢ. ܚܕ، ܐܝܡܢ ܕܫܠܝܚܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܚܕ ܩܘܪ̈ܢܬܝܐ 5 ܓܪܓܐ ܕ7، ܦܨܚܐ ܕܝܢ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ. ܬܪܝ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܢܕܪܫ ܓܘ ܚܕ ܩܘܪ̈ܢܬܝܐ ܩܦܠܐܘܢ 5 ܓܪܓܐ 8، ܥܐܕܐ ܦܛܝܪܐ ܕܕܘܙܘܬܐ ܘܨܦܝܘܬܐ. ܕܬܠܬܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܚܕ ܩܘܪ̈ܢܬܝܐ ܩܦܠܐܘܢ 15 ܓܪܓܐ ܕ23، ܡܫܝܚܐ ܗܘܐ ܠܗ ܪܫܝܬܐ. ܐܪܒܥܐ، ܡܫܕܪܬܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܩܪܝܬܘܢ ܠܗ ܓܘ ܦܪܟܣܝܣ ܩܦܠܐܘܢ 2 ܓܪܓܐ ܕ4. ܚܡܫܐ، ܘܒܬ ܡܫܕܪ ܡܠܐܟ̈ܘܗܝ ܥܡ ܩܠܐ ܕܫܝܦܘܪܐ. ܡܬܝ 24 ܓܪܓܐ 31. ܐܫܬܐ، ܒܬ ܐܬܐ ܦܪܘܩܐ ܡܢ ܨܗܝܘܢ ܘܡܕܥܪ ܥܘܠܐ ܕܝܥܩܘܒ. ܪ̈ܗܘܡܝܐ 11 ܓܪܓܐ ܕ26. ܫܒܥܐ، ܢܝܚܐ ܘܒܘܣܡܐ ܒܬ ܗܘܐ ܒܡܪܢ. ܙܟܪܝܐ 14 ܓܪܓܐ ܕ16 ܠ18. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܨܘܡܐ ܕܬܪܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܓܘ ܫܒܬܐ، ܐܝܟ ܕܩܪܝܬܘܢ ܠܗ ܓܘ ܠܘܩܐ ܩܦܠܐܘܢ 18 ܓܪܓܐ ܕ9 ܠ14، ܐܢܐ ܬܪܝ ܝܘܡܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܝܘܡܐ ܕܬܪܘܫܒܐ، ܚܡܫܘܫܒܐ، ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܟܐ ܨܝܡܝ ܠܗܘܢ، ܒܗܝ ܕܡܘܫܐ ܣܩܠܗ ܠܛܘܪܐ ܒܝܘܡܐ ܕܬܪܝܢ ܒܫܒܐ ܠܩܒܘܠܐ ܩܢܘܢ̈ܐ ܡܢ ܐܠܗܐ، ܘܨܠܐ ܠܗ ܒܝܘܡܐ ܕܚܡܫܘܫܒܐ. ܘܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܟܐ ܨܝܡܝ ܠܗܘܢ ܐܢܐ ܬܪܝ ܝܘܡܢ̈ܐ. ܐܢܐ ܬܪܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܛܠܢܝܬܐ ܝܗܘܐ ܠܝܘܡܢ̈ܐ ܕܐܪܒܥܒܫܒܐ ܘܥܪܘܒܬܐ. ܕܐܟܝ ܕܡܘܫܐ ܩܘܒܠ ܠܗ ܓܘܢܓܪܐ ܡܢ ܛܝܦܐ ܩܫܝܐ ܕܩܕܠܐ، ܘܒܘܬ ܚܛܪܝܗܝ ܣܩܠܗ ܠܛܘܪܐ ܒܝܘܡܐ ܕܬܪܘܫܒܐ، ܗܕܟܐ ܐܘܦ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܢܝ ܩܫܝ̈ܐ ܕܩܕܠܐ ܥܒܕ ܠܗܘܢ ܪܐܝ ܠܕܒܩܐ ܠܡܪܐ ܕܡܘܫܐ. ܘܐܝܡܢ ܕܨܠܐ ܠܗ ܡܘܫܐ ܡܪܫ ܛܘܪܐ ܒܝܘܡܐ ܕܚܡܫܘܫܒܐ، ܘܚܙܐ ܠܗ ܠܒܝܫܘܬܐ ܕܛܝܦܐ ܒܡܛܪܨܬܐ ܕܡܘܓܐ ܘܠܣܓܕܐ ܥܠܗ، ܫܡܛ ܠܗ ܠܐܢܝ ܠܘܚ̈ܐ ܕܒܪܡܙܐ ܝܗܘܐ ܠܫܡܛܬܐ، ܝܥܢܝ ܡܘܬܐ ܕܦܓܪܐ ܕܐܢܫܘܬܐ ܕܡܪܢ ܒܝܘܡܐ ܕܥܪܘܒܬܐ. ܣܒܒ ܐܢܝ 10 ܦܘܩܕܢ̈ܐ ܒܪܡܙܐ ܝܗܘܐ ܠܡܠܬܐ ܠܡܪܢ. ܒܣ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܢ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܟܐ ܨܝܡܝ ܠܐܢܐ ܬܪܝ ܝܘܡܢ̈ܐ، ܟܡܐ ܘܠܐ ܘܓܒ ܝܠܗ ܕܐܚܢܢ ܨܝܡܚ ܒܐܪܒܥܒܫܒܐ ܘܥܪܘܒܬܐ، ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܗܘ ܕܩܡ ܦܪܩ ܠܢ ܓܘ ܕܐܢܐ ܬܪܝ ܝܘܡܢ̈ܐ. ممكن ܚܕ ܒܬ ܐܡܪ، ܠܐ ܝܠܗ ܦܝܫܐ ܡܘܕܟܪܬܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܠܐ ܝܢܐ ܦܝܫܐ ܟܬܝܒ̈ܐ ܒܕܩܬ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܐܠܐ ܛܠܢܝ̈ܬܐ ܝܢܐ، ܘܦܝܫ ܠܗܘܢ ܓܠܝ̈ܐ ܒܐܒܗ̈ܬܐ ܡܦܝܚ̈ܐ ܒܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܕܐܟܝ ܕܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܫܠܝܚܐ ܓܘ ܐܓܪܬܗ ܩܐ ܛܝܡܬܐܘܣ: ܐܢܝ ܕܫܡܥ ܠܘܟ ܡܢܝ ܒܝܕ ܪܒܐ ܣܗܕ̈ܐ، ܐܢܝ ܨܦܝ ܠܐܢܫ̈ܐ ܡܗܘܡܢ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܠܐ ܝܗܘܐ ܦܝܫܐ ܟܬܝܒ̈ܐ، ܐܠܐ ܦܘܩܕܢܐ ܝܗܘܐ ܒܗܡܙܡܬܐ. ܩܪܝܬܘܢ ܠܗ ܓܘ 2 ܛܝܡܬܐܘܣ، ܩܦܠܐܘܢ 2 ܓܪܓܐ 2. ܘܡܢܕܪܫ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܘܢܓܠܣܛܐ ܝܘܚܢܢ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ 21 ܓܪܓܐ ܕ25: ܐܝܢܐ ܐܝܬ ܐܘܦ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܥܒܝܕ ܠܗ ܝܫܘܥ، ܐܢܝ ܕܐܢ ܚܕܐ ܚܕܐ ܦܝܫܝ ܗܘܘ ܟܬܝܒ̈ܐ، ܐܘܦ ܠܐ ܐܗܐ ܥܠܡܐ، ܐܝܟ ܕܒܚܫܒܐ ܝܘܢ، ܒܬ ܡܠܝ ܗܘܘ ܠܟܬܒ̈ܐ، ܦܝܫܝ ܗܘܘ ܟܬܝܒ̈ܐ. ܘܡܬܝ ܐܘܢܓܠܣܛܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘ 28 ܓܪܓܐ ܕ20: ܡܠܦܘܢ ܠܗܘܢ ܕܢܛܪܝ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܦܩܝܕܐ ܝܘܢ ܐܠܘܟܘܢ. ܝܥܢܝ ܡܪܢ ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ ܡܢ ܫܠܝܚ̈ܐ، ܒܦܩܕܘܗ ܝܠܗ ܕܡܠܦܝ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܦܩܝܕܐ ܝܗܘܐ ܐܠܗ. ܘܫܠܝܚܐ ܓܘ 2 ܬܣܠܘܢܝܩܝ̈ܐ، ܩܦܠܐܘܢ 2 ܓܪܓܐ ܕ15 ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܒܣ ܐܕܝܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܟܠܝܡܘܢ ܘܚܡܘܠܘܢ ܒܨܦܝܢܘ̈ܬܐ ܕܠܝܦ ܠܘܟܘܢ. ܒܨܦܝܢܘ̈ܬܐ ܕܠܝܦ ܠܘܟܘܢ، ܐܢ ܒܝܕ ܗܡܙܡܢ، ܘܐܢ ܒܝܕ ܐܓܪܬܐ ܕܝܢ. ܘܡܢܕܪܫ ܓܘ 1 ܩܘܪ̈ܢܬܝܐ، ܩܦܠܐܘܢ 11 ܓܪܓܐ 34 ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܐܝܢܐ ܥܠ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܝܡܢ ܕܐܬܢ ܒܬ ܦܩܕܢܘܟܘܢ. ܐܝܡܢ ܕܐܬܢ ܒܬ ܦܩܕܢܘܟܘܢ. ܘܒܚܪܬܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܫܠܝܚܐ ܓܘ ܥܒܪ̈ܝܐ 10 ܓܪܓܐ ܕ1: ܣܒܒ ܢܡܘܣܐ ܛܠܢܝܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܒܝܗ. ܢܡܘܣܐ ܛܠܢܝܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܒܝܗ ܕܛܒ̈ܬܐ ܕܝܢܐ ܗܕܝܪ̈ܐ ܕܗܘܝ. ܘܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܛܒ̈ܬܐ ܝܠܗ ܕܫܘܬܘܦܐ ܝܘܚ ܓܘ ܚܫܐ ܕܡܪܢ ܒܨܘܡܐ ܕܐܪܒܥܒܫܒܐ ܘܥܪܘܒܬܐ. ܘܕܐܟܝ ܕܗܘ ܨܝܡܐ ܝܗܘܐ ܘܨܝܠܗ ܠܡܝ̈ܐ ܘܦܝܫܠܗ ܝܗܒܐ ܐܠܗ ܚܠܐ ܡܙܝܓܐ ܒܡܪܪܬܐ، ܗܕܟܐ ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܒܨܝܡܐ ܝܘܚ. ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܕܝܣܩܠܝܘܢ، ܝܥܢܝ ܡܠܦܢܘܬܐ ܕܫܠܝܚ̈ܐ، ܪܫܐ ܕ4، ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܐܡܝܪܬܐ: ܐܝܡܢ ܕܩܝܡ ܠܗ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܢ ܓܘ ܕܡܝ̈ܬܐ، ܩܡ ܦܩܕ ܠܢ ܕܨܝܡܚ ܒܝܘܡܐ ܕܐܪܒܥܒܫܒܐ ܘܥܪܘܒܬܐ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܗܐ ܟܬܒܐ ܕܕܝܣܩܠܝܘܢ، ܫܠܝܚ̈ܐ ܓܡܥ ܠܗܘܢ ܘܟܬܝܒ ܠܗܘܢ ܟܠܝܗܝ، ܐܝܟ ܕܦܝܫܐ ܝܗܘܘ ܦܩܝܕܐ ܒܡܪܢ، ܓܘ ܕܐܢܝ 40 ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܥܡܝܗܝ ܡܢ ܒܬܪ ܩܝܡܬܐ، ܟܕ ܡܠܘܦܐ ܘܡܗܕܘܝܐ. ܒܝܘܡܐ ܕܐܪܒܥܒܫܒܐ، ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܟܗܢ̈ܐ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ ܠܟܣ ܝܗܘܕܐ، ܚܕ ܡܢ 12 ܬܠܡܝ̈ܕܐ، ܘܒܘܩܪ ܠܗܘܢ ܒܕܘܟܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܘܩܘܘܠ ܠܗܘܢ ܕܒܬ ܝܗܒܝ ܠܗ 30 ܙܘܙ̈ܐ ܕܣܐܡܐ، ܘܗܘ ܩܘܘܠ ܠܗ ܕܒܬ ܨܦܝ ܠܗ ܒܐܝܕܬܗ. ܒܐܗܐ ܝܘܡܐ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܦܫܡ ܠܗܘܢ، ܘܟܗܢ̈ܐ ܘܣܦܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ ܚܕܝ ܠܗܘܢ، ܘܣܛܢܐ ܦܨܚ ܠܗ ܒܪܥܝܐ ܕܩܛܠܐ. ܘܒܘܬ ܕܐܗܐ ܫܠܝܚ̈ܐ ܦܩܝܕ ܠܗܘܢ ܒܚܝܠܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܕܨܝܡܚ ܟܠ ܝܘܡܐ ܕܐܪܒܥܒܫܒܐ ܩܕ ܡܫܘܬܦܚ ܥܡܝܗܝ ܓܘ ܚܫܐ. ܘܟܠ ܕܠܐ ܨܝܡ، ܡܘܚܒ̈ܝ، ܒܝܘܡܐ ܕܐܪܒܥܒܫܒܐ ܘܥܪܘܒܬܐ، ܡܫܘܬܘܦܐ ܝܠܗ ܥܡ ܝܗܘܕܐ ܘܣܛܢܐ ܘܟܗܢ̈ܐ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ ܓܘ ܩܛܠܐ ܕܡܪܢ. ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܡܪ̈ܓܢܝܬܐ ܛܝܡܢ̈ܐ ܠܝܘܚܢܢ ܒܪ ܙܟܪܝܐ، ܪܫܐ ܕ7، ܦܬܐ ܕ215 ܘ216، ܗܕܟܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܐܡܝܪܬܐ: ܘܠܐ ܥܠ ܟܠܝܗܝ ܐܢܝ ܕܟܐ ܡܗܝܡܢܝ ܒܗܘ ܕܦܝܫܠܗ ܡܚܝܐ ܥܠ ܙܩܝܦܐ، ܓܒܪ̈ܐ ܘܢܫ̈ܐ ܘܐܘܦ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܕܨܝܡܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܐܪܒܥܒܫܒܐ ܘܥܪܘܒܬܐ، ܩܕ ܡܨܝ ܚܕܟܐ ܦܪܥܝ ܡܢ ܕܝܢܐ ܕܓܘܢܓܪ̈ܐ ܕܩܘܒܠܐ ܠܗ ܡܪܢ ܒܘܬ ܚܛܪܗ ܒܝܘܡܐ ܕܐܪܒܥܒܫܒܐ ܘܥܪܘܒܬܐ. ܘܡܢ ܕܠܐ ܨܝܡ، ܡܣܠܘܝܐ ܝܠܗ ܠܦܪܘܩܐ ܘܠܓܘܢܓܪ̈ܐ ܕܩܘܒܠܐ ܠܗ، ܘܫܘܬܘܦܐ ܝܠܗ ܥܡ ܣܛܢܐ ܘܣܢܝܢ̈ܐ ܕܡܪܝܐ، ܘܣܗܡܗ ܒܬ ܗܘܐ ܥܡܗ. ܘܡܙܝܘܕܐ ܝܠܗ ܠܐܡܪܐ: ܘܒܬܪ ܣܥܬ ܕ9 ܒܪܡܫܐ، ܡܨܝ ܨܝܡܢ̈ܐ ܕܫܪܝ ܠܨܘܡܐ، ܣܒܒ ܓܘ ܕܐܗܐ ܣܥܬ ܡܪܢ ܓܠܒ ܠܗ ܠܣܛܢܐ ܘܚܝܠܘ̈ܬܗ، ܘܚܕܝ ܠܗܘܢ ܐܕܡ ܘܒܢܘܢ̈ܗ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܝ ܐܓܢܛܝܘܣ ܓܘ ܐܓܪܬܗ ܩܐ ܦܝܠܝܦܣܝ̈ܐ: ܠܐ ܡܚܦܝܠܝܬܘܢ ܡܢ ܨܘܡܐ ܪܒܐ، ܣܒܒ ܓܘܗ ܚܒܝܫܐ ܝܢܐ ܐܘܪ̈ܚܬܐ ܡܗܕܝܢ̈ܐ ܕܡܪܝܐ. ܠܐ ܡܚܦܝܠܝܬܘܢ ܡܢ ܠܨܝܡܐ ܒܝܘܡܢ̈ܐ ܕܐܪܒܥܒܫܒܐ ܘܥܪܘܒܬܐ، ܘܗܒܠܘܢ ܡܢ ܙܘܕܢܝܘܟܘܢ ܩܐ ܣܢܝܩ̈ܐ ܘܡܣܟܢ̈ܐ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܡܪܓܢܝܬܐ ܥܠ ܫܪܪܐ ܕܟܪܣܛܝܢܘܬܐ، ܠܡܪܝ ܥܒܕܝܫܘܥ ܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ ܕܨܘܒܐ ܘܕܐܪܡܢܝܐ، ܓܘ ܦܬܐ ܕܣܡܟܬ ܐܠܦ، ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܒܘܬ ܝܘܡܐ ܕܥܪܘܒܬܐ: ܝܘܡܐ ܕܐܫܬܐ ܟܐ ܦܐܫ ܗܘܐ ܩܪܝܐ ܐܗܐ ܝܘܡܐ، ܝܥܢܝ ܒܝܘܡܐ ܕܥܪܘܒܬܐ، ܗܠ ܕܓܢܝܠܗ ܒܝܗ ܫܡܫܐ ܒܙܩܝܦܘܬܐ ܕܦܪܘܩܢ، ܘܡܗܘܟܡ ܠܗ ܚܫܟܐ ܥܠ ܟܠܝܗܝ ܒܪ̈ܝܬܐ. ܒܘܬ ܡܩܫܕܪܬܐ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ، ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܦܝܫܠܗ ܩܪܝܐ ܥܪܘܒܬܐ. ܥܪܘܒܬܐ، ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܚܒܪܐ ܕܥܪܘ، ܝܥܢܝ ܓܢܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܓܢܝܠܗ ܫܡܫܐ، ܚܫܟܐ ܡܚܘܫܟܢܗ. ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܒܪ̈ܝܬܐ ܓܘ ܚܫܐ ܘܠܒܫ ܠܗܘܢ ܬܥܙܝ، ܝܥܢܝ ܒܘܬ ܩܛܠܐ ܘܡܘܬܐ ܕܡܪܢ، ܥܠ ܓܘܪܘܬܐ ܕܚܛܝܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܘܕܓܘܐ، ܕܒܘܬ ܕܝܗ ܡܝܬ ܠܗ ܗܘ ܕܠܐ ܥܒܕ ܠܗ ܥܘܠܐ، ܘܠܐ ܛܠܡܐ ܦܝܫܠܗ ܡܘܫܟܚܐ ܒܣܦܘ̈ܬܗ. ܝܥܢܝ ܫܡܫܐ ܡܚܘܫܟܢܗ ܗܡ ܒܘܬ ܚܛܝܬܐ ܕܐܕܡ ܘܗܡ ܒܘܬ ܟܠܗ ܒܪܢܫܐ ܕܦܪܝܐ ܠܗ ܡܪܢ، ܗܘ ܕܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܥܘܠܐ ܘܠܐ ܚܛܝܬܐ. ܫܡܝܐ ܒܫܡܥ ܠܗ ܒܚܫܟܢܬܐ ܕܫܡܫܐ، ܘܐܪܥܐ ܒܫܡܥ ܠܗ ܒܪܘܕܢܐ ܘܒܪܓܘܕܐ. ܗܝܟܠܐ ܒܫܡܥ ܠܗ ܒܣܬܪܐ ܕܦܝܫ ܠܗ ܡܟܘܢܟܪܐ. ܟܐܦ̈ܐ ܒܫܡܥ ܠܗܘܢ ܒܦܩܥܬܝܗܝ. ܗܠ ܕܚܝܘܢ̈ܐ ܐܟܠܢ̈ܐ ܕܒܣܪܐ ܘܛܝܪ̈ܐ ܠܐ ܛܥܡ ܠܗܘܢ ܒܣܪܐ ܘܠܐ ܡܩܘܪܒܢ ܠܗܘܢ ܠܫܠܕ̈ܐ ܕܦܝܫܝ ܗܘܘ ܬܠܝܐ ܥܠ ܙܩܝܦܐ. ܩܡܘܕܝ؟ ܒܘܬ ܐܝܩܪܐ ܕܫܠܕܐ ܩܕܝܫܬܐ ܕܦܪܘܩܐ ܕܡܬܝܚܬܐ ܝܗܘܐ ܥܠ ܩܝܣܐ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܪܫܝܡܐ ܒܢܘܗܪܐ ܕܡܪܝ ܐܦܪܝܡ ܪܒܐ. ܘܒܘܬ ܕܐܗܐ ܫܠܝܚ̈ܐ ܡܘܬܒ ܠܗܘܢ ܩܢܘܢܐ ܕܠܐ ܐܟܠܝ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ ܒܣܪܐ ܒܐܗܐ ܝܘܡܐ. ܝܥܢܝ ܫܠܝܚ̈ܐ ܠܐ ܝܢܐ ܡܚܝܠܐ ܕܓܢܝܗܝ ܡܘܬܒܐ ܐܗܐ ܩܢܘܢܐ، ܐܠܐ ܒܡܠܦܢܘܬܐ ܕܡܪܢ، ܒܡܨܥܝܘܬܐ ܘܒܡܗܕܝܢܘܬܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܘܐܘܦ ܠܐ ܒܐܪܒܥܒܫܒܐ ܐܟܠܝ ܒܣܪܐ، ܒܗܝ ܕܒܝܗ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܥܒܕ ܠܗܘܢ ܪܐܝ ܥܠ ܩܛܠܐ ܕܡܪܢ. ܘܛܝܡܐ ܕܕܡܐ ܙܟܝܐ ܥܠ ܝܗܘܕܐ ܣܟܪܝܘܛܐ ܩܛܥ ܠܗܘܢ، ܝܥܢܝ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܥܒܕ ܠܗܘܢ ܚܘܫܒܘܢܝܐ ܒܛܝܡܐ ܕܡܪܢ ܒ30 ܙܘܙ̈ܐ ܕܣܐܡܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܗܓܬ ܘܡܘܬܒ ܠܗܘܢ ܓܘ ܩܢܘܢܐ ܕܠܐ ܐܟܠܝ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ ܒܣܪܐ. ܣܒܒ ܒܣܪܣܛܘܬܐ ܝܘܡܐ ܕܚܫܐ ܝܠܗ ܝܘܡܐ ܕܥܪܘܒܬܐ ܩܐ ܟܠܗ ܒܪܝܬܐ. ܣܒܒ ܒܝܗ، ܒܗܝ ܚܛܝܬܐ ܕܐܕܡ ܩܕܡܝܐ، ܡܘܬܐ ܥܠ ܟܝܢܢ ܡܗܘܟܡ ܠܗ، ܘܡܢ ܦܪܕܝܣܐ ܠܐܪܥܐ ܕܠܘܛܬܐ ܦܝܫ ܠܢ ܡܪܘܦܝܐ. ܘܒܝܗ ܛܘܦܢܐ ܒܝܘܡܢ̈ܐ ܕܢܘܚ ܠܟܠܗ ܐܢܫܘܬܐ ܡܬܘܠܩ ܠܗ. ܘܒܝܗ ܦܠܫ ܠܗ ܕܥܘܐܟܝܢ، ܝܥܢܝ ܡܪܢ، ܥܡ ܪܫܝܬܐ ܕܓܢܣܢ ܒܬܝܡܬܐ ܕ40 ܘܒܙܒܢܐ ܕܚܫܐ. ܐܗܐ ܒܚܙܝܬܘܢ ܠܗ ܓܘ ܡܠܦܢܘܬܐ ܕܡܪܓܢܝܬܐ ܒܝܕ ܡܪܝ ܥܒܕܝܫܘܥ ܕܨܘܒܐ ܘܕܐܪܡܢܝܐ. ܒܣ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܢ ܚܝܘܢ̈ܐ ܡܝܘܩܪ ܠܗܘܢ ܠܦܓܪܐ ܕܡܪܢ ܘܠܐ ܐܟܠ ܠܗܘܢ ܒܣܪܐ، ܟܡܐ ܘܠܐ ܐܚܢܢ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ ܕܡܝܩܪܚ ܠܦܓܪܐ ܕܡܪܢ. ܒܣ ܫܠܝܚܐ ܫܪܪܐ ܝܠܗ ܕܐܡܝܪܗ ܩܐ ܥܒܪ̈ܝܐ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ 9 ܓܪܓܐ ܕ23، ܒܣ ܘܓܒ ܝܗܘܐ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܕܘܡܝܐ ܕܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܫܡܝܐ ܦܝܫܝ ܕܟܝܐ ܒܐܢܝ، ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܫܡܝܢܝ̈ܐ ܒܕܒܚܐ ܕܒܘܫ ܨܦܝܝ ܡܢ ܕܐܢܝ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܠܐ ܦܝܫܝܬܘܢ ܥܘܠܕܝܐ ܒܟܠܝܬܐ ܕܨܘܡܐ ܕܐܪܒܥܒܫܒܐ ܘܥܪܘܒܬܐ. ܣܒܒ ܐܢܝ ܕܡܠܘܦܘܟܘܢ ܝܢܐ ܕܠܐ ܨܝܡܝܬܘܢ ܐܪܒܥܒܫܒܐ ܘܥܪܘܒܬܐ، ܐܢܝ ܡܪܚܘܩܘܟܘܢ ܝܢܐ ܡܢ ܠܫܘܬܘܦܐ ܓܘ ܓܘܢܓܪܐ ܘܚܫܐ ܕܡܪܢ. ܡܪܚܘܩܘܟܘܢ ܝܢܐ ܡܢ ܦܪܥܬܐ ܕܚܕ ܣܗܡܐ ܙܥܘܪܐ ܕܒܘܬ ܕܝܗ ܡܪܢ ܕܒܚ ܠܗ ܚܝ̈ܐ، ܨܠܐ ܠܗ ܡܢ ܚܩܪܐ ܘܫܘܒܚܐ ܘܐܝܩܪܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܓܘ ܫܡܝܐ ܩܐ ܚܛܪ ܕܝܢ. ܒܣ ܟܡܐ ܘܓܒ ܕܐܚܢܢ ܦܪܥܚ ܩܬܗ. ܐܝܢ ܘܐܡܝܢ.